Namai gu devotion ge anui ngking sama de rabe zene, nang gu herung gene helame kimpat lau kacheube lam ge, nang ntau zeu ne, nang kilung ge bam yi ze bam zeu ne bambe bam gene, helame tatpat lu ze, pie gai lau, Hera ne ningbe nang chu tew ra hang lu neibe ze, ngau gu lei kacheube ge anui ngking sama ra lei. Kolosame peruak kechum gu bedum 23 ge, aseu rang lei. Ningnui tâtewbe leine ge, ziemmena hangge tewbe gum tew mak ze, Tingwang hanggene tewbe chang ze lungsang sing ne tew lau, aseu lei. Herasam kiapat kai dibe, seue lume tewbe na reige, Hera ne hingnam mai zai tew ntip babe peichang lau. Lung keliau ze, mâ tew ra ga ze mesie chai de lei ze, bam ra hangge anui zu ndamaibe kau mak lei. Kehingbe nai, mi chî zat makbe ramme phuigit ze bambe ruage, melung ringchim ze nrakak mesiering ze bam ra anui du lunei lei. Chi mesieringbe kacheube ane, nang mâdau du tat zat kai makbe bam, nang mâdau du tew zat kai makbe tâ ramme, tatpat zai tewpie gai rabe ze nang de lei. Nang kehingbe ruage, nang sieringbe ze nrakak bam ra dizai ane, karchibe bam ramme ge kimpat ra nang de lei. Bambe bam gene bam bam ni na mesieringbe du chi ta di gu de lei. Miramme kube kau ramme, peranchibe kau ramme ne, pegutpat ze lung bam ramme, nang ngau lu penui rasam seu lu, pie ze seu bambe runne ne wangchang lak ti de lei. Nang lei ze, i lei ze, kimpat ra, tew ra seube ze, anui gu ngam hangge Hera ne pei gaibe bamme ziegene, chize tatpat chu lau, seu ze rang kau de lei. Nang gu herung gene, nang pî kimpat ze, Peterbe gum ze hedui peireige tatpie gai ne lau. Mathai 14 gu 26 gene 31 ge, tatpie zene Peterbe ne tatlube gum ze nang lei ze tatlu bui lei kaseube ze namai i nang chu nnum tew du bibe samrang gai lei. Hera ne nang hangge pe lungning chat kaibe luigum ze kimpat dizai ane, pa ne ntui ka'nruibe hangge tew gai gu lei. Tew ngam lei, tew ngam lak lei, tewchi lak lei ze ning bam dizai ane, mâdau du tew du tewpat ra mak zai tew du tewchi ra mak ke lei. Nang dage tewchibe ntua ze bam ra du, zai mikeu nang dagene tewchibe ramme bam ze, miramme ne ngaupat ze zai nang ne du, aye i tewchi buibe de lei ze bam ntua ra hang du nang mak lei. Nang dagene kannangbe ane, Hera kuâ pheube, pechu ketuabe lung ne phuibe, zai keneibe phuigit lu ze, hesuatatpat pe runne Hera ne nang dagene luneibe kannangbe laleu lei. Hera ane nang ne tewchibe kethai sua mak lei. Pa ane nang ne dau lei ze nang sui hezua gai ze, pechu ngeu lu kimpat kaibe runne pa lunei ze hegui bam lei. Pa ne kakethaibe ane, châugumme, i aige la lei, achu lang gai lau, achu teilung gai lau, aseu ze, i nang guang guang nei lei, zai nang kaningbe leine i tew ra de lei, ze pelung gene sappatbe kau de ze, Hera ne karehei lei. Zai chime du ze, peringting ge, tâtew ra hangge chat kai dibe ze, peitew phui ra hangge, Hera ne nsang gai gu lei. Chine nang lung gene, heziemmename guâtewbe chang mak ze, Tingwang hangge tâtew leibe ning gai lu ze, nang ntemi chai ze, zai nang kilung ge mâ du tewsua mak ze, lungliau ze bambe le, gene nsakpat lu ze, nang hangge ndaikau karchibe Hera ne tew ra, nang ringting ge mâ ge tewphui ra Hera ne, ndaikau ge lang gaibe la mei chipau ze, kimpat ze, tai gu kai du lau, zene, nang dage kehingbe du gakeu gu da, nang sui nrakpat gu da, nang sieringpat gu da, zai nang ringting gu pelam chî mi ze, nang sui ze nang lungbe chang di gu lei. Chidaze Hera sam gene luneibe luigum ze, Peterbe gum ze hedui peireige anui tat ngam lube gu ringting chang ze, keneibe gene nsakpat ze, anui hangge chat kai dibe tâ bamme ze tewphui lu ze lungbe ringting tew ke lei, seube rang gai lei, seube dime, tewbe na reige peize Hera ne hingnam gai, zai tew ntip kabe pei chang lau. Amen.